Le inrengin thlirtuhai chibai kan buk cheu a. Voisun hi Pu Lalbik Ruol a thi le inzomin viewers le subscriber hai hmu nuom dinga ka ring pakhat, Bezawl tlang maw? Hi hi ka hung inentir ding cheu a nia. Voisun hin an unau Pu Tienghai dam laibung khom ni sien la, Zawl Tienghai le laina tu amani ti ding an unau hai le kan fe ding a na, kan tam khawp el a. Chu chu ama hi lai Bezawl tlang kan hmutirna ding san cheu chu, tuta Pu Lalbik Ruol hi a mi lo thisan ta a. Thi hma khan hi lai hmuna hin silhai vaia khanga kha a khawsakna hai rel bawl a tum lai zingin hieng hin muol a mi lo liemsan ta a. Chuleiin chun voisun hin a unauhai hin Bezawl tlanga a thuomhnawhai zu hre ngai a ta chun aman a lo siem sa thil dang dang hai khom ni sien la, chengna ding hai khom ni sien a siem sa hai kha kan zu en ding a na. Chu chu Bezawl tlang hi Lungthulien khuoa chun thil hmu ve mei mei thei lo, vawmpa lunghai ang tluka kan ngaihlu le kan tina mi a chang ngei a nia. Chu chu leiin a hmu nuom tam tak um ei ta, hi lai a Seilien le Tienghai khom khan i hmu mei mei thei ni naw lei khan chu chu ka hung inentir malam ding cheu a na, mi lo en pek inla. Le hi Tipaimukh lampui kan zuk pet nawk ta a. An hoi khawp el lai hi kawi a um a, Tipaimukh road khom hi black top vong a lo ni ta, black top a ni ti hi lo inhre lo ka na. Hi voisun kei khom Hmarbiela pieng le khawsa ni lang khom ka voi khat hmuna a ni leiin. Chun Tipaimukh lampuia hin rawl pui deu el chu chu rawl hmu nuom um deu hi tienlai pi le pu hai nan lo hraw. Chun Bezawl tlang ka ti hi tienlai khan Lungthulien khuo hmasa hai lo chengna a ni leiin. Chu chu leia poimaw em em el a na. Tun hang fe suk nawk pei kan ta hi Tipaimukh road khom black top vong a na. Inhoi hle ngai a tih. Thil dang dang ka hung inhmutir ding cheu, Tipaimukh khom ka view phak chun ka hung inentir ding cheu a nih. Hmu naw hai ta dingin. Hi hi Tipaimukh lampuia rawl puk um hlak kha a na. Company-in hi an hang chei chu hi taka inthokin an hei lak zei zei a. Ni dang khan chu la hai chir hak nal taluo a na. A rawl hi pui khawp el a nih. Ni dang khan hi lai hi por hlak a, dam hmun a na. Chun hieng hin road a um naw bawk. Chu khela lung hi hienga ker a um naw a. A nal rung rung khawp el. Pui tak a nih, pui tak, pui tak. Khi khi lai tlang khi a na, khi Bezawl tlang an ti chu a na. Ka pronunciation hi dik naw ding ka hriet, in mi soisel ding, mi soisel ta ro ka ti thei chuong naw nih. Kha lei khan hi hi hang fe kan ta. Kha lei khan mi soisel naw unla, hi lai hmun hi kan hang fena ding a nia. Lum tak khawp el a nih, Tipaimukh kan hnai ta maw. Sea level a inthokin an hnuoi tul tul ta leiin a lum an ta. Black topping vong a lo um a hi. Lai hi insuk deu dukin a tungin ka hung lak a, a video kha suk zawngin hung la nawk ka ti aw. A va hei bon ti aw. Ha, an hoi ei. Voisun chu hi a thuomhnaw U Bik Ruol hre malama kan hin ka hung lak kul a nia. Nakie la mi lo ngai makin ti. Kan hmu naw thil hai lampuia mi hai kha i zuk enjoy a na maw. Lam hi an phei angin inlang a ta, a video in lo zuk hmu zawk kha an suk ni chu lai hi. Insuk taluo lo an na la ni. Eh, shooting thaw ni lo va ṭha. La hi Tipaimukh khuo sunga kan zuk lut nawk ta a. Tipaimukh khuo hi lo hma lo sawn nasa tak khawp el a hi. Hi lo hang en kul ei ti, Tipaimukh hmu lo tam tak ei um a, hnai te te khuoa um a chu. Nuom pawng ang fe. A hang leng hman hi taka hi lampui a lena, hi ting hi vadung ṭumna dinga ka ngai ngei a. Chun hi hi tienlai a inthoka simker le kha hi lan der suo a maw lena lena na hi. Bezawl tlang ting hiking kan hang thaw ding hi. Ei hotunu dawr a nih. Eh, dawr khom a nei ṭha khawp el. Motor khom a changkang thei a. A ṭhing ta naw hle ni hi. Eh, lampui hai hi a len sin hoi bok maw. Thingtlang nun shooting-na ding ti velin drama dit hai ta ding dam hin a ṭha i. Ei hotunu dawr ei hang en ei ti le. Fen le, changkang ta i fridge le. GPay, Google transaction. Ei vek mai. Ei unauhai. Hi hi in zu visit chang hai khomin hieng lai hin. Hieng khom lam la khan chawi khom a ngai chuong naw hi. Fak ding khom an siem thiem hmel thei khawp el. Hieng lai Hmar ramhai in hung inzin nuom chun ka lo guide thei cheu a nih. Hi simker lek kung. A hmun le hmanghai khom hin hoi khawp el. Lai hin vadung te lo um. An insawp nasa i. A lum an ti ṭan nghal a nih. Sea level a inthokin a zuk inhnuoi dek dek si. An na le. Hi maw Ruong nau. Aw, hi Ruong nau a ni chu. Mi hril pei a ngai. Kei ka hriet naw taluo a. Eh, chun a tlang ting khu ding hun in fin naw kan ta. Saw lai sawn um naw ka ta. A va hei mawi de. Hi hi Ruong nau a na. Chun hi Tuiruong an infinna lai tak hi. A va len de. Mawi lutuk, mawi lutuk. Hi khui. Eh, khu nu mi lo pek. Ei ram a ni hei ram. A va hei mawi ram ram. Hieng lai hai hin, eh, la sakna ding a ṭha taluo. Chu hieng lai khomin motor boat khom a um a maw. Saw lai sawn. Life jacket hai le inchawka hung chawi lem chun chu nal hle a ti hin chuong malamin. A va hei len pum pum. Hin zuk infinna tak a ni lai hi. Aw, hi hi. An lawn thlung zo ding mei ti na pa ni. A nal taluo. Hi kan hang tam dan khi lai inthok hin. Hi kan lan kawi suk pei. Hi kan lan kawi tung pei. Ei, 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 an lawn zo tawl ding a ni aw. Han mong an khaw bawk tawl. Lam hi an tung taluo a, lai hi zuk intung nawn lai tak a na. Saw chena sawn kan lo um vawng an tak an tam bak el. Hi lai tlung pawl le. Hieng en inla. Joseph-in a unauhai a chui dawk a. An pa Jacob ruoia an hung phei. An inkawi dup dup lai ang kha kan ni. Voisun chu Hmar ram New Delhi-a kan fe a. Hmar ram New Delhi-a. Hi kan tlanhai lung zoi zoi. Lung pi. Boruok kan up bawk a lum bawk. Ana chun hoi a nih. Hi. Zotui, siktui kan la hei dawn ding a nih. Rutheiin. Bezawl tui nge. Bungzar mawiin hei dawn ding, hei dawn le. Khel min thil tir dei. A vai ṭha naw. Pu Te Job. Hei tlang ram pa tak tui dawn hang vai sin ro lei thi mam. Bezawl dawn. Oh, Bezawl dawn. Bezawl dawn. Ropui khawp mai. Kur kur nei rop tala. Siktui an ti chun hi. Ei zotui siktui. Oh, ei tlang ram tui nge ha. Ngaina ta um i. Lai hi a zuk inhoi nawk naw met a. Kan hung hlawna ṭhenkhat la hai hi. Bezawl tlang kan la phak naw deu chu phak hma lai khawm hin. Zawl inhoi tak tak a um hman. Ei lo ngirna lai hi. Pil thleng te lo ni ti, khu cher hun tol pari ta thei a nih. A hrat per per awm hi. Hi an ni hi, a ram hmun mi thuoitu dinga kan leader hai an na. Hei siktui. Ei khu no mi sim pek a. Kan la hei dawn a nih. E kha lai han um a um. A fan hal ka hmu fuk tho. Hung lang, hung lang. Hi hi um. Um khawm an lo si a. Hi lai hin. In fit deu deu el hai khan. An hnung taka khu. An hung a. Hi an phei po an zawl po an le kan phak taka sawna Bezawl tlang an ti chu. Ka son sul pei a. Lai hin ta hi ti an le. A yang lon met a lo intung nawk a. Ram ngo la ṭha. Nunghak hai hin an fit ta an na e. Lai hi chun phei ṭha ta bawk a bepui. Bezawl tlang tak tak chun tang a ti. Hei tlan, hei tlan chu, e, zaku hu vong thei. An tung nawk an ta. E, Bezawl tlang a ni nawk ta naw ni chu. Hang bei nawk ei ti. Hi. Kan la hei chawl an voi iengzam ei chawl ta a, bu nge. Iengzam mi hriet. Ka ring dan chun voi nga ka chawl ta. Voi nga ka chawl a. A lawn khawm an um a, chawl hawm kan um a khan. E, sipai lam lo nang chu kan ni naw ta pe lei. A ram chu ṭha khawp el maw. Ambush tu kin lang chu kan hma zawn senga kan pura ka ngai ding kan inkhat em. Ti pe mu kan thun mo ta lu thei sina ya. Aw. I ngai thlan la suk ve ṭhak naw. Kei maw? A suk na zat ni. Chawl ta. Oi, kan lo da. Kut chu. Aw, kan tlung ta ding le. Voisun ni a. Bezawl tlang. Nga zu fe hai, kan inlang kim thei dan hin hung thawng ka ti. Kan memory ve ding reng reng. Hi hi a thu. Video Hi hi. Bieka tubawl chu na hi. A thu hnaw hai dam maw. A bang hai khawm hi. Bo ta bangin a ta a. A tu khawm hin sang khawp el. E, kha tui dawr maw. E, lo simpui tling khawp el. Tum tak tak chu lo ni. Tum hai khawm. Hi hi. U Bieka tubawl chu a nih. Hi tieng chang tieng pang khawm hin. Inthungna ding hin zar duoi a la sim sa a. Hi hi. A tubawlna hmun lai chu ni an zawl ṭha khawp el. Thingkung hai hi a um chem chum a. A hla ve khawp el. Hi. Kan hei chawl a. Kan sawl thei. Sawl naw mang hi kan um naw. Lo fe ṭhang tak hman an phi te la na maw. A ngaina um le. Kan thingpui dawnna ding. Runo an la hei siem a khu. Upa tieng haiin maw. Tui mawl hin kan thlasam tui. A hek a nih, a hek. Bottle a tam fe le kang vong. A chen a hnung tlung a, an sawl ta lo. Hi lai a sil leiin, khawm an non ti te an sawl lei a nih. A hrat naw group a pahnina hai an na, pakhatna hai an la hung phak naw a nih. Hi lai hi, tienlai khan khaw hlui a lo ni ve a. Maw? Thlanmuol khawm a um nuol a, an invuina hai, ana chu thlanmuol umna hmun tieng hi a hre ṭhenkhat hai khan an mi guide naw chun ka va hriet thei naw leiin, chun va fe vel dingin hun tam hi kan nei naw a, kan kir nawkna ding hi a la hla a, zan tieng inthim hnung vela hai ding chun chu a lampui hi a rin um leiin, a harsa leiin, torch light le chauha a hona kan hang fe ding hi chu an tak a. E, voi iengzam a hung chawl ding hang indon sin ka tih. A hung tlung hlim a na, voi iengzam i chawl ta? Voi ruk chau a ni ka chawl e. E! Chawl ta lo. Khawm a le a thau nu te. E, la hla ta lo. Kan zap neng a ni lai khun. Aw, ni thau a tih. Thingpui hai kan la hei inlum a. Hi a siem pa chu ni. Idea khawp el. Lai hin. Ai kan leader hai, upa tieng pang haiin kan thingpui dawnna ding chawl hman loin an hei pumoi, aw, runo, runo. An hei siem mol mol nghal a. Hun tam hi kan nei naw leiin. Chu a um khin tam khawp el a nih, a sira mi khi lailung a inthung khawm an um a. A la chim naw zing chu ni. Han tam. Pu Sawmi hang bieng ka tih. Lampuia voi iengzam i chawl i ni hri? Ka thil siang ta naw, ka chawl ro. Ka thil siang ta le, kan hmat thiat thiat ni. An tu chawl naw ang lang ka tia. Ka ti rem rem a ni. Saw lai sawn tan ti ṭan a kai ni hom ha. Kan lung a nuol deu an ta na. An tung nawk ta i ka ta maw ka fe ka. Kan lang tlawm em el, kei um tuta bak hi ka fe ka ring ta naw a. A chanchin hi lai Bezawl tlang hi an hril hi ka hriet hlak a. Zu hmu mei mei thei a ni naw a. A hran taka zu fe ding khawmin a purpose ṭha deu a san kha um a ngai a. Chun mani ruol cham panga paruk ti vela zu fe chi hawm a ni naw a, a ram hriet bak a. Kha kha, a hun, hun bi hai kha vawng ṭha ta ngai a kir nawkna ding. A ram hi a la ṭha leiin, a la pui leiin ti ngai deu. Khan ka hung inlang ve ni raw se, ka memory ding naw inlang rawn ta lo mi lo tieng in ti. Bezawl tlanga a tak ngeiin ka zu hmu ve ni. U Bik Ruol hin hi lai hmun a lo zu fe khan a chanchin an hril a. Hril sawng zok ka ta, a channel neitu ei nina ang peiin maw. Ka ṭawng hi chu a mawi nawna a umin ka hriet naw a. Hi lai hmun a dam lai, a thi tawm deu a mei ti ding khang hun bawr vel khan ruol ding hi zawng hlak a. Lai khun hi lai Bezawl tlanga hin in hai chengna thei ding khawp hielin bawl ka ta, silhai vai ka ta, a ta. Chu chu nasa deu a, insung enkawlna dinga hma lo la ka nia. Amiruokchu hun lo deuin hieng hin muol a mi lo liemsan ta leiin, voisun hi a thuomhnaw hai zu fe ding, chun a hmun hi zu en dinga fe kan na. Voisun hin a kut hnung hai hang hmu hin, khu sawt khawm a um a. Chun hi lai hmun enpui ding khan ruol hi a dit hlak a. Mi hung enpui ro a ṭha nih. Chuong ang chu a nih, tiin a hril hlak a. Voisun hin ama lo um ta naw a. Amiruokchu ruol tam tak a nei a, hi ngainatu hai, a nuhmei khawm sien, pasal khawm maw, ngainatu tam tak an um a. Fiel hran ngai loin, vawisun nia hi lai hmun hmu thei nawhai khawmin an ngaina hle a, a thina video hai khawm lo hmu ngei ta. Kawng khata chu, Ti hrimin ei beiseina mei ti ding. Ei ring phak lo khawp hielin mi hin an hmangai a. An nuhmei khawm hin mi an lo ngaina zie le. Mi hin an lo hmangai ngawt el ti hi. A tak dan zo te le la ni. Ei hril thiem rak naw min khang khan. Ei hril ang ang hi. Ei zuk hril a na. An fel thei khawp el a nih. Ṭhuoituhai, vawisuna mi ṭhuoituhai hi. An rem thlar a, sem ngai lovin. Hieng kan zu lak zat zat el a nih, fel fai khawp el. Sawt um thei ding kan ni naw a. Hi an rem thlar a maw. Hieng hin. Kan dit dan a, kan zu lak el a nih. A fel fai khawp el. Runo, biscuit le hi thingpui. Kan la hei dawn ding a nih. Hei dawn zo kan ta. Kan mi ṭhuoitu kan leader haiin an ti dan dan kha. Ni mi? Tun le, insunghai ni. An hne saw rep rep khawp el a nih. Rama che thang vawng an na. Hieng ang hi kei khawmin. A lungthulin a pieng inla khawm. Ka la tawng hriet hi a vang a. Rama hei chet vel maw. Thil hei siem. Thuk ti vel. Kei maw. Bezawl tlang ṭhungna a ti ni hi. An siem a, ram suk ngai lo ve ve hin. An inrang reng reng lo zuk siem hmana hi. An ṭhungna siem hi ka lai chen a nih. Ka sir phak naw ve. An nuoi an sir phak naw ve ve. Thingpui hei dawn kan ta. Upahaiin hung rel an ta. Kan kir nawk vat a ngai a nih. Thingpui hei kan a, a no lien tak ka thlang ding. Thingpui ngaina kan a kei. Lungtau hai chu thingpui. Lungtau hai chu thingpui kan ngaina deu kan ang til kan. Thingpui hai thingpui sen. Hei dawn sin ro le. Thing ang hi tin lai a, thingpui hai. Thingpui sen dawn nan lo hmang hlak. Bezawl tlang rama. Rampui hnuoia. Rampui hnuoia. Runoin thingpui kan dawn ding a nih. Inhnik khawp a tih. Tienlaia ei lo khawsak dan, ei lo hmang dan hai maw. Hmangruo hai. Tlangkawr vaipa kut suok kan dit naw hai lai kha nih. Tuhin chu, thingpui fe am vai, thingpui fe a ketli khawm vai ketli. A lai tar, chanin vai lai tar kut suok ei thaw ta a maw. Mei tawk hai dang hma lo la hang hmang inla chu. Ei budget hi chu tlawm el ding a. Keini lungthulin chun a thei tawp chun kan hmang hlak a nih. Thing mi titu hai chu in invet hle ning. Tienlai pi le pu han lo hmang. Ei hnam. Tak. No, vai no siem hi ngaina hlur a. Ngaina ding an, hi ngaina. No, ter hmang a maw hang kawn. Ei hmang zo ter ei pi. Pasibok pe buku wa kala ne. La, na ro ni. An hnik dik jaw. Pasibok. Hi hi, ting dawn maw. Hi hi, ting dawn a na, phingpui damdawi hi a sel tawpin. Ei khek fai a. Phingpui damdawi a na hi. Rai phak ni lo ni, mi fak kuo na ki ta khai ti ha. Ding ang hnakhar, hnakhar zik iai dang phingna damdawi. Ṭha em em, dai zik saw la sik ngai lo. Ei zawng lo a. An fak zawng dan a. Na nem e, bai ram ni lai kan fak. Na nem ha hin fak a hi lai. A ram neitu reng an na an ni. An fak zawng dan khawm a mak a. An hnik khawp el. A dawn. Dawt tu em ta kan thau vang vang a tan la. Thing chang ra hai dam ringin hiengin thing dawn hai dam ringin saw. An nuhmei hai hi. Thing khom a ni le. A hang zek. Hi nuhmei pasal khom an lo nei. Fe tho a. Hi lai tlang dung hin an cheng a, hi. Hi an lal nu nai chu cha thau deu a fak than pek deu ai. Journalist an le an inpawl lai. An ram khawsak chanchin hai an hril lai mek. Hun ṭha, hun lawmum tak ei hmu a ni ti hi hei hre thar inla naw a um a, ei unau pa hnunghai indawn theiin Pathien zar ei zo nasa em em a, ruol hi zat el hi ei fe khawm thei a, lawm a um bek bek el a. Mi tam tak chu sung le kuo an hnung an hmahai khawm sui thei lo, mi tam tak mawl an lo lien hnungin, eini ruok chu hnung le hmahai khawm an sui theiin ruol ṭhahai le inkawi duk duk a ni a, ei la um thei hi lawm a um tak zet a, Pathien zar ei zo tak zet a ni ti hi ei hriet dingin ei zuk suklang ni sien. Hi inhmaw deu met a, khaw tieng pan nawk ding ei na, mi hre mai ngir hmun inchen lo a na. A ṭhen chu biekin tienga hun nei ding dam ei na, khanghai khawm kha hre ta ngai a. Thei khai inruol takin a sukin dam ten insum ṭha nawk tum ei ta, a ruolin chu lai hmuna khawm inzawng chek chuk um lo a. A ruol dela ei kai dan ding hi sa pei ta. Tuhin ei upa Rothangin ṭawngṭaina hun hung nei sien la, hi chu a ṭawngṭai zo pha le ei hun tawpna ni sien la, ei khut dinghai le ei chawi dinghai siem relin ei fe thlak el ding a ni ti chu ei zuk hril ni sien la. Em a ni, chang ve ding kha a lo um a ni chun, hotupa Sawma Rawn tleirawl pathum vel in hung zui in ta, tu laia intuok khawm nawk dingin, a fe thla thei ei um chun, insiem ei ta, chuong ang chun ei hun hmang dan ding ei hang puong ni sien la, tuhin kuoma ṭawngṭaina hung nei sien la, ṭha te. Lei ṭawng ma tei ta hi vawisun. Hi lai hmun hi ei hei tung hi lawm um kei tia. Chun vawisun hin eini chunga hi zat zat ruol le pai. Hi lai hmun a lam ring sien la khawm mi zuitu le a sul hnung sui thei dinga mi zuituhai po po chunga hin a tharin lawmthu ei hei hril ni sien la. Vawisun hin ropui kei tia, hun dang ram dang ei hang enin, hnung sui thei lo, ram hnuoia thi hman le hmu phak lo tam tak an um laia, eini chu, u le nau, sung le kuo, khuo le veng, mi lainatuhai tam takin, harsatna hmuna khawm ni sien la, inzui dup dupa insui theia ei um hi ropui ei hei tia, chu lei chun lawm um ei hei tia. Chun hi lai hmun Lalbik Rawlin a lo hang suk fai hi, ama lo um ta naw hnung khawmin a inbawl ti ngei ti a tubawl hi mi tam takhai ta dinga chawlhmun ropui tak le ama hriet zingna dinga ram hnuoi sapeltu le hieng lai fe veltuhai chawlhmun ding le an chawl hadamna dinga a hming siemna dinga a lo bawl a ni zing a ni ti hi hre ngei ta, tu khawmin midang hieng ang a bawl an lawm naw lei hin, e, Lalbik Rawl a chawl buka vawizanin hadam takin ei chawl a ni ti hi a fe taphotin a nang ti ding hi ropui kei ti em em el a nih. Hi ka sit tukna chungthua hin mi hmangaitu'n tam zie hi Pathienin hmangaitu mi lo hang pek rawn em em zie hi ka hang en a. Ka lawm tak zet a, vawisun hawm kun hieng zat zat hi ei fe khawm hawm ka ring naw reng reng a. Ei zuk inthawk u khan i ei tam ta la na, mi hmangaitu ding le, u bika lo ngainatu em em ding hi Pathienin hieng zozai mi lo ruot pek hi. In tha le zunghai, in sin tam tak tlan sana in mi hung pekna chungthua hin lawm um kan ti tak zet a nih, a thar a tharin lawmthu ka la zuk hril ni sien la pa. Hi lai hmun hi ramril a na, a lo tum ru hi ka ti khawp el a, ka hang pek khawm khan hieng chen ram rama ram lo zu lut reng reng ku chu e, khai thauna ruol khawm an ku naw e, lo tum ru ta lo bek bek a nih. Thlan chi nei insil, nei insil el a na, hieng chen lawm lawma lo zu nei reng reng ku ka ta, ka zuk ngaituo le ka lung insit, ka lung a se deu khawp el a, lam tunga khawm chun ka sawl le ka chau le ku chun, a na chu ka u ni hieng hin. I rim si deu le sawl khawm hril lo a, a kum te la um tuma um hmun lo zu khur tumna ram an inhai a ni lei hin. Kei khawm an i ka tlung te te a ngai a ni ka tia, ka haw phur sa sa an tum ru deu ka hung a, ka haw phur le midang khawm chun. Rose ka lawm i ka lawm ta lo cheu. U Rothangin a hun le Rose. Pathien hmakuo ni nei vengin lo insiem ei ta ṭawngṭaina hun hmang ka ti. Amen. Hallelujah. I hming inpakin lawmthu kan hril che. Nangma hming ropuina ni ngei dinga malsawm ei suk ring dingin Lalpa Isu hmingin i kut thienghlim ah kan hung inhlan che a nih. E, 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 an tawl tu tu mani. E, e, e. Hi kan fe sukna chu ni. A lam hi. An suk thei khawp el. An phei rak naw ni. Phei a vang. An suk rek hi. Ai, kan tawl. I almost sit down. Mong khaw bawk a suk a. Nui deu kiak a lawn a ngai tlat. Oh. Thli a um vang vang el. E, ka fei fuk thei naw vang. Hui, hui. A mul hai hi nal te o. An hrat ngei a khu laia hai khu. A hmasa tak an na, kan hnung tieng hin a tam lem an la um nawk a. A tunga patling khawm an kai zo nawna hmun, an khaw khun kawp ṭawng ṭawng hin hmu Lai hi. Tui. Kan thlan hi put zoi zoi zing a na hi. Ai ha. Hei ha. Hui ha. A suk khawm a tung a um naw. Poi a, khawvel khu hi. Lamsuk le lamtung thaw dinga siem a umin ama kutsuok a ni ti lem ding a man. Ka vai sawl ta de. Chu laia tlung hmasa hai an lo chawl hnungin ei hang chunga cameraman chu lai khu hin al ta lu i mi lang la ro. A nei ta hang thaw naw a ni ngai a maw. Na chu min hlusak hi ka lawm a. An lungawina kim thaw pek hi ka duthusam a nih a hang ti ni tu. Lai hi chu kin phei nawk met a. Hei thlan ei hnar a far zoi zoi la nawm hi. Hi lai hi hmun inzawl a um nawk met a. Bezawl, Bezawl tlang chu a ram ngaw khawm a la ṭha bawk a. Rannung thil hring mawn hram vel khawm an la tam a hi. Ka na hi a set mup an ta, an inhram a, ri dang dang. Ieng ṭawng ṭawng an hmang khawm chu i hriet ta naw a. Eini mi maw lai na maw. Ka na hi set mup. Ka na kawr hai mi sa vut vut a la. A lum taluo a. A lum taluo kan ti nawna dingin. Ruo hi hung sur ta ang sien la. Invawt a, invawt hlak chi i hi nge ruo bil maw. Na ṭawng tam bawk. Invawt hung. Invawt hai hin revival hung chang an ta. An lawm lutin mi kai hma ding hang zawng nawk an ta. Chutaka chun keini haiin harsatna nei nawk an ta. Kan panghai pawp a ta. Nuhmei haiin khek an ta. An lawmna an khek a, mei sawn lai khan invawt tia lo khek nawk an ta kha khan a. Khawvela hin chu iengkim ei tuok khawmin, iengkim ei chunga relin a um khawmin lawm lem ding ei nih. Pathien neitu hai chu kha kha lungrila vawng zing naw chun, dam lai hringnun kawng suk so a hin lawmna ding reng reng hi um naw nih. Iengkim hi ama siem naw iengkhawm a um naw ti zie kha hriet tlat a poimaw. Kan sermon vak a ni chu. Kan hang inchi dai ding a nih. A cham duai vai as. A va inhawi de aw. A lum bawk a. A nal thei e hmun hi. Kan hang inchi dai ding a nih. A cham duai vai as. A va inhawi de aw. A lum bawk a. Le, kan sawl bawk a. Tui kan hei cheng zo a. Inhawi kan ti khawp el, kan khuo hi sik el diem. Ka lu hawm hi na deu chu mani. An hung ba bai cheu. Chun, video lo ei thlir pei inla, pa dang dang hawm a hung suok ding a na. Ei ram, ei Hmar ram mawi tak tak, scenery mawi tak tak hai ka hung pho lang pei ding a nih. Hi hei ni. Ei kai tung nawk kan ta Tipaimukh a. Hi lai hi Ruong Nau an ti nih. Hi lai hin Tuiruong a um a. An infinna ei lo hmu ta a. A tui hi len khawp el, camera hieng hin khing ting pang a zuk lak ka an lang nghal ang hin i naw nih hmun ei hang fe chu. Hi lai a sir lai hai mei mei khawmin kan inhliu an le. A mi len thei nghal a nih. Pawh hawm ni sien la. Kan hlim a, ieng mana mi se. Ka ngo sawtin ka hriet an ka zuk inhliu chu. Anni chu tui an thiem khawp el, sur lai khu lai khun an va tan a. Sur hi a hrat a, hieng lai hman hi a hrat kan ti na anni chu an va inhliu ta ni la ni. Mermaid ang vawng an ni, tui an thiem thei hi. Inchawm an ta, dolphin ang den bai ching an ti ka ring a nih. Inchawm zek inla zuk bo kang ro le. Aw, invor dawk inla. Nunghak hai hawm an tui an cheng nasa chai e. An ngo sawtin ka hriet a nih. An fit lo ding taka kan ring. A lo fe thei ve tho a, lawm a um a nih. Le hi kan veng kan tlung nawk ta a, khawsung kan hei tlung nawk ta a, bu la hei fa khawm nawk kan ta, chu chun kha po kha a thum hnaw zu lak dawk ma lam le a lo tu hai maw, a lo khawsakna ding a. Hai chu i siem hai, ei lo thlir thei le chun, Tipaimukh khu le thil dang dang ka hung inentir hai cheu kha ni sien la. Vawisuna dingin kha po kha ni nawk phawt sien la, in rengin thlirtu hai ka lawm tak zet cheu. Tu hin ruang fang kan ta. Vawisuna ding chun a tawpna an ta. Kan bu fak lai chung la ta em nawng ka ti, ka ṭam ta em el.